Nyob zoo sawv daws, zoo siab caij no tuaj txog xov xwm xeev Vientiane. Lub rooj sib tham loj ຜູ້ແທນອົງຄະນະພັກເມືອງໝື່ນ zaum thib peb tau qhib yam ທາງການ nyob rau hnub no. Uas yog hnub tim kaum ob lub cuaj hlis ntuj xyoo ob txhiab kaum cuaj. Yog li ntawd ບັນຍາກາດ nyob rau lub rooj sib tham zaum no zoo li cas peb sib caum mus saib tau. Lub rooj sib tham loj zaum thib peb ntawm ອົງຄະນະພັກເມືອງໝື່ນ xeev Vientiane tau qhib yam ທາງການ. Lub rooj sib tham loj tau qhib lub cuaj hlis ntuj xyoo ob txhiab kaum cuaj no. Hwm coj los ntawm yawg laus ຄຳພັນ ສິດທິດຳພາ ກຳມະການສູນກາງພັກ ເລຂາຄະນະບໍລິຫານງານພັກແຂວງ tus tswv xeev Vientiane tuaj koom. Muaj ຄະນະປະຈຳ ກຳມະການພັກແຂວງ. ເລຂາພັກເມືອງ tus tswv nroog. Tuaj koom ຜູ້ແທນສົມບູນ. Uas tau xaiv tsa thoob plaws ເມືອງໝື່ນ. Yawg laus ພູວອນ ບຸນວິໄລ ກຳມະການພັກແຂວງ ເລຂາພັກເມືອງ. Tus tswv ເມືອງໝື່ນ tau hais qhib lub rooj sib tham loj yam ທາງການ. Lub rooj sib tham loj ຜູ້ແທນອົງຄະນະພັກເມືອງໝື່ນ zaum thib peb tau qhib nyob rau lub sij hawm thoob plaws ພັກ, thoob plaws pej xeem, xeev Vientiane hais luam. Hais tias nyob rau ເມືອງໝື່ນ tau tab tom sib zog ປະຕິບັດ. ມະຕິ lub rooj sib tham loj zaum thib kaum ntawm ພັກ. ມະຕິ lub rooj sib tham loj ຜູ້ແທນອົງຄະນະພັກ xeev Vientiane zaum thib tsib. Lub rooj sib tham loj ຜູ້ແທນ thoob plaws teb chaws zaum thib kaum ntawm ພັກ. Thiab lub rooj sib tham loj ຜູ້ແທນອົງຄະນະພັກແຂວງ zaum thib rau uas yuav qhib tom ntej no. Lub rooj sib tham zaum no ບັນດາຜູ້ແທນ lub rooj sib tham yuav tau sib tham ບໍລິຫານງານການເມືອງ. Phiaj xwm ເສດຖະກິດສັງຄົມ tsib xyoos dhau los. Suav txij li ob txhiab kaum tsib los mus txog xyoo ob txhiab kaum cuaj. Thiab phiaj xwm nyob rau hnub tom ntej. Txij li ob txhiab nees nkaum mus txog ob txhiab nees nkaum plaub. Lub rooj sib tham yuav tau sib tham ພາຍໃນເມືອງ. Thiab cov nroog nyob ib ncig xeev. Yuav tau mloog ບົດ ntawm ອົງຄະນະພັກເມືອງໝື່ນ ສະໄໝ thib ob. Lub rooj sib tham zaum no yuav tau xaiv ຄະນະບໍລິຫານງານພັກເມືອງ ຊຸດ tshiab. Kev ຈັດຕັ້ງປະຕິບັດ. ມະຕິ lub rooj sib tham loj zaum no kom tau. Thiab xaiv ຜູ້ແທນ ntawm ອົງຄະນະພັກເມືອງ. Mus koom lub rooj sib tham loj ອົງຄະນະພັກແຂວງ zaum thib rau. Lub rooj sib tham zaum no tau muaj hwm kev sib tham los ntawm yawg laus ຄຳພັນ ສິດທິດຳພາ. ກຳມະການສູນກາງພັກ. ເລຂາຄະນະບໍລິຫານງານພັກແຂວງ tus tswv xeev Vientiane. Uas tau muaj kev qhia. ທິດສະດີ. Kev ua num nyob rau ຄະນະບໍລິຫານງານພັກເມືອງ ຊຸດ tshiab. Thiab ຜູ້ແທນ lub rooj sib tham uas tau tab tom ປະຕິບັດ. Kev ຈັດຕັ້ງປະຕິບັດ ມະຕິ lub rooj sib tham loj zaum no kom tau. Lub rooj sib tham zaum no yuav qhib mus yog ob hnub. Suav txij li hnub tim kaum ob mus txog hnub tim kaum peb lub cuaj hlis ntuj xyoo ob txhiab kaum cuaj no mam li kaw.